Mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ nawˬ geh lo tzuhˆ loꞈ la ve, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ taˍ leh nawˬ geh lo tzuhˆ loꞈ la ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ taˍ leh nawˬ geh lo la ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon hkanˍ suh leh te laˇ taˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh nawˬ geh lo tzuhˆ loꞈ la ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ tehˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ leh daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve leuˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ tuˬ ve ngaˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ leh g'a kaˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha hk'a shuˍ ehˉ kanˉ te laˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ te leh tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Nawˬ awˬ hk'aw lo tzuhˆ loꞈ la leh nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ leh nawˬ htaꞈ hto la ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ G'uiˬsha-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve awˬ bon awˬ shiˉ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ sha jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Oˇ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. As a deer longs for a stream of cool water, so I long for you, O God. I thirst for you, the living God. Where can I go and worship in your presence? Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ ve, nawˬ htaꞈ shiˉ jaˇ. Hkuiˇ yiˍ lehˬ gawˬ daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ dawˇ law ve hk'e le G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˉ jaˇ ve yoˬ. Co ha teꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ tawˇ Awˬ ha hpu kanˉ te. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha leuˉ leh uˉ peunˍ g'awˬ shuˍ leh kanˉ te. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ maˍ laˇ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw leh shiˆ kuiˬ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'ai tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ. Nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ la ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Aˍmenˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gawˬ daꞈ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shiˉ naꞈ piˇ sheˍ. Cawˇ daꞈ hui daꞈ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ bon awˬ shiˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh laˇ ve, laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh laˇ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ chi awˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ chi awˬ, na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, na yuˬ ve chi awˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ a yiˆ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, na yuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu Yaˍkoˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 1 maˬ kaˉ naˆ 24 te leh 25 htaꞈ awˬ hkuiˉ peunˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu ve bon maˍ ve awˬ hkuiˉ peunˍ awˬ tcuhˉ peunˍ yuˬ gaˇ ve lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 1 maˬ kaˉ naˆ 24 leh 25 htaꞈ yoˬ g'aw laˇ ve htaꞈ teˇ geh na yuˬ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ tawˆ k'ai leh, yawˇ awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ teˇ cawˬ haˉ leuˉ k'ai ve yoˬ. Chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve biˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, kaˇ leh leuˉ k'ai ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Kaˉ naˆ 22 te leh 23 htaꞈ htawˇ kaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, mehˆ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh, a shu yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui, Yaˍkoˆ bvuhꞈ taˍ ve Yaˍkoˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ chi ve lehˬ a shu le? Yaˍkoˆ chi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ ciˇ cawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ chi ve lehˬ, hk'a shuˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve le? Yaˍkoˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 1 maˬ, kaˉ naˆ 1 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ Yaˍkoˆ yoˬ. Nawˬ hui hpaˆ daꞈ k'ai peuˬ ve chaw 12 ceuˬ awˬ hk'oˆ lo dawˇ sha ha lehˬ tuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Hpaˆ daꞈ k'ai peuˬ ve chaw 12 ceuˬ awˬ hk'oˆ lo dawˇ sha ha lehˬ tuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a yonˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ kaꞈ teˇ ti le le-o lo g'a hpaw k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw, chaw ceuˬ 10 ceuˬ k'oˆ chehˇ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o, Yaˍkoˆ liꞈ chi ve lehˬ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ piˇ taˍ ve liꞈ teˇ k'oˆ htawˇ hpehꞈ ve. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, tcuh yaˍ fawˆ mehˍ ve htaꞈ kanˉ te g'a hkanˍ hehˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, kaˉ naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ. Kaˉ naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, lawˇ nyi ve teˇ hpaˍ hkanˍ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ yoˬ. Suh uˉ tcuh uˉ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a hpfuhˆ k'ai tuˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tcuh yaˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh te ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na ve ceh tiˉ te leh maˇ na yuˬ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˬ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, mehˆ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve chaw htaꞈ shuˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh maˇ te ve k'oˆ gaˇ ve chaw, tcuh yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, tcuh yaˍ ve htaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˆ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ. Tcuhˉ kuiˬ heˇ-a, tcuhˉ kuiˬ awˬ cheˆ na tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh maˇ g'a te ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, beˬ ve lawˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, yonˍ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, yonˍ hk'aˇ oˇ ve chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo tcuh yaˍ ve htaꞈ gaˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hpfuhˆ baˬ tuˬ ve htaꞈ beˬ tcuh lawˇ tcuh ve htaꞈ tcuh yaˍ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, maˇ g'a hpehˇ baˬ tuˬ, maˇ g'a hpehˇ k'ai-a tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ meh. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ g'a ve chaw lehˬ, a shu awˬ to htaꞈ kaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ leh mehˆ g'euˆ awˬ hk'aw lo a shu awˬ to htaꞈ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ tawˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve biˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ponˬ piˇ ve biˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve. Ponˬ piˇ ve leh, ponˬ piˇ ve leh biˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, ponˬ piˇ ve leh biˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tcuhˉ taˍ leh te ve chaw, na yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yaˍkoˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 1 maˬ, kaˉ naˉ 25 ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ponˬ piˇ ve leh biˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ freedom tehꞈ k'oˆ ve, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, good news tehꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ponˬ ve hpehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ taˍ tuˬ loˍ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi tcuhˉ taˍ leh na tcuhˉ ve chaw teˇ yanˇ le le ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a chehˇ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ paˍ k'ai taˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ chi lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ k'oˆ sheˆ kaꞈ, venˇbaˆ te la ve, venˇbaˆ te gaˇ ve nyi ma cawˬ. Saˍ laꞈ ehˉ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ lonˉ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˇ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ, teˇ co-e maˇ mehˉ. Teˇ co-e maˇ mehˉ. A shu teˇ g'aˇ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ taw na hpehꞈ-a laˇ k'o, venˇbaˆ te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw, maˇ heˆ-a. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve lehˬ, teˇ g'aˇ le le cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ te la ve yoˬ. K'ehˉ tcuhꞈ-a leh naˍ puiˉ a sheˍ ceh k'o, venˇbaˆ chi te la ve, te kaꞈ te gaˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ ve hpehˇ ve bon hkawˇ htaꞈ le, ponˬ piˇ ve leh biˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, na yuˬ tcuhˉ-a ve chaw cawˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ paˍ k'ai. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ hpfuhˆ baˬ, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'ai. Chi ve awˬ g'aˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha te-a laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ, venˇbaˆ hpawˇ teˇ hk'aˇ leh awˬ ha hpu hpawˇ teˇ hk'aˇ cawˬ g'awˬ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ leh awˬ ha hpu ve awˬ suhˍ cawˬ hehꞈ hkehˉ daꞈ chehˇ ve teˇ nyi le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hehꞈ hkehˉ daꞈ chehˇ-a ve, hehꞈ hkehˉ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chaw tawˍ daꞈ chehˇ ve, g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, tawˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ tawˍ daꞈ ve le. Nawˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te gaˇ ve nyi ma teˇ maˬ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve Awˬ ha hpu ve nyi ma daꞈ kehˬ ve chaw, hehꞈ hkehˉ daꞈ chehˇ ve, tawˍ daꞈ chehˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, A shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve chaw, nawˬ ve laꞈ ka, ngaˬ ve laꞈ ka chaw, nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te gaˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo dawˇ puiˉ ve, chi ve chaw a shu yawˇ ve laꞈ ka hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve laꞈ ka chaw a shu yawˇ ve a loˍ taˇ pyawˬ. Chaw teˇ g'aˇ chaw hteˇ k'oˆ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ k'ai sheˍ ceh ceh k'o, le, gaˇ ve gaˇ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ chi awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la puiˉ. Saˍ laꞈ ehˉ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ lonˉ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, hk'a shuˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chi pa taw teˇ nyi le venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ chehˇ ve. Venˇbaˆ maˇ lawˬ hpehˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ve chaw, venˇbaˆ maˇ lawˬ hpehˇ, maˇ g'a lawˬ hpehˇ a leh, mawˬ tawˍ shehˍ kehˍ hpu ve leh yawˇ suh k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ i ve ceh, teˇ nyi le ngaˬ hui venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ chehˇ ve chaw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo leuˉ leh kanˉ te laˇ g'a. Shu liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chaw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ suhˉ pehˍ k'oˆ ve le. Taˇ suhˉ pehˍ k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ te k'o haˆ g'a k'awꞈ lawˬ hpehˇ ve. Oˇ ve chaw Awˬ ha hpu kanˉ k'awꞈ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon leuˉ leh kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ chehˇ ve leh, a shu yawˇ ve awˬ to htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw leuˉ leh co ha hpawˇ uiˍ la g'a tuˬ ve chaw, venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ ve. Te yaꞈ hkawˇ nawˇ k'o g'a lawˬ hpehˇ ve, maˇ te yaꞈ law k'o le, maˇ lawˬ hpehˇ tuˬ a loˍ ve, maˇ lawˬ hpehˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ te yaꞈ law k'o, venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ le le venˇbaˆ lawˬ hpehˇ chehˇ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. A shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ chaꞈ nyi leh, a shu yawˇ ve nyi ma chaw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ taˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, nyi ma shiˍ daꞈ kehˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve nyi ma shiˍ chaw nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˍ chehˇ leh, nawˬ htaꞈ le, venˇbaˆ k'awꞈ taˍ chehˇ k'o, nawˬ maˇ daꞈ kehˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve nyi ma shiˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na nyi leh, nawˬ ve nyi ma shiˍ chaw nawˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ laˇ chehˇ k'o lehˬ, nawˬ chaw daꞈ kehˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, bon hkawˇ htaꞈ na leh na baˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, g'aꞈ te ve chaw hpehꞈ tuˬ chaw a yeˆ g'uiˬ jaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chaw te leh g'a ve maˇ heˆ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ, awˬ shinˉ awˬ ka htaꞈ g'a hkanˍ haꞈ yuˬ caˇ tuˬ ve chaw, na yuˬ htaˇ k'awꞈ g'a hpehꞈ ve. Maˇ na yuˬ k'o maˇ piˇ laˇ-o ve maˇ heˆ awˬ. Maˇ na yuˬ kaꞈ piˇ laˇ puiˉ a G'uiˬsha chaw. Yaꞈ hk'aˇ na yuˬ maˇ na yuˬ kaꞈ G'uiˬsha chaw piˇ laˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve a loˍ cawˬ k'o. Yaꞈ hk'aˇ na yuˬ ve chaw leuˉ leh G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ. Nawˬ daꞈ leh ngaˬ daꞈ leh awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve maˇ heˆ. Nawˬ na yuˬ puiˉ leh ngaˬ na yuˬ puiˉ ve kaꞈ, oˇ ve kaꞈ, oˇ ve chaw oˇ ve teˇ hk'aˇ, oˇ ve chaw G'uiˬsha kanˉ htaꞈ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ ve teˇ hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a shuˍ ehˉ piˇ a laˇ-oˬ ve. Chaw maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ chawˇ awˬ paˆ yehˬ k'a chi awˬ hk'a shuˍ ehˉ piˇ a laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kanˉ htaꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ te g'a tuˬ chi Awˬ ha hpu G'uiˬsha leuˉ leh kanˉ te sha tuˬ chaw na yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ G'uiˬsha te g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui tawˇ hkawˇ ngaˇ hkawˇ htaꞈ chi hk'e te, chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ hkawˇ ngaˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ a ciˉ te taw caˇ leh k'awꞈ k'oˆ k'ai gaˇ sheˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ ngaˇ hkawˇ chi awˬ, shu ve hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw hearing tehꞈ k'oˆ ve, g'a kaˇ ve. Hearing chi awˬ g'a kaˇ ve. Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve teˇ maˬ, kaˉ naˆ 17 htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ hk'oˆ k'awꞈ yonˍ maˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw co ha g'a teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le? Yonˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, yonˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ k'o, yonˍ ve yonˍ peuˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve chaw, yonˍ ve htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ pa taw co ha a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a ve. G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo co ha, G'uiˬsha ve a shaꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ yaꞈ chaw k'oˆ k'ai taˍ ve chaw, kaˇ ve, hearing, hearing chi awˬ g'a kaˇ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ chaw le. K'oˆ piˇ paˍ g'a loˍ ve, yonˍ la tuˬ chaw g'a kaˇ ve, g'a kaˇ tuˬ awˬ pon g'a k'oˆ piˇ paˍ loˍ ve, g'a k'oˆ piˇ paˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon chaw, k'ai tuˬ, k'ai ve chaw g'a loˍ ve, k'ai tuˬ, k'ai paˍ chaw, k'ai tcuh piˇ paˍ teˇ pawˆ chaw k'awꞈ cawˬ ve, k'ai tcuh piˇ paˍ chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, k'ai paˍ chaw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve, g'a kaˇ paˍ teˇ hpaˍ chaw, Roˉmaꞈ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ pa taw g'a kaˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ pa taw shu ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ piˇ. Nawˬ maˇ k'oˆ puiˉ k'o, k'oˆ puiˉ paˍ htaꞈ g'a ca ve, k'oˆ puiˉ paˍ htaꞈ ca leh yawˇ htaꞈ g'a k'ai tcuh ve, chi ve awˬ hk'aˇ, chi htaꞈ pa taw awˬ yawˇ sheˍ paˍ maˇ k'oˆ, caˬ g'euꞈ paˍ maˇ k'oˆ, caˬ jawꞈ paˍ maˇ k'oˆ, teˇ geh g'a shaw hpoˆ leh awˬ bon awˬ shinˉ teˇ geh g'a ve k'oˆ ve chaw chi ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ te g'a tuˬ te a laˇ ve, G'uiˬsha chaw laꞈ shawnˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ piˇ a laˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ puiˉ ve mawꞈ k'aw piˇ a laˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, hpu taˇ shiˉ taˇ hpawˇ lo piˇ g'a puiˉ ve laꞈ sheh piˇ a laˇ ve, paw sha ve kaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve, oˇ ve chaw oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kanˉ g'a te k'ai tcuh ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a taˇ ve, g'a kaˇ ve, kaˇ peuˬ htaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te le, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw, hearing peuˬ k'o, listening g'a k'awꞈ cawˬ ve, listening chi awˬ na yuˬ ve, kaˇ leh na ve, listen, maˇ heˆ k'o listening chaw na ve, g'a kaˇ leh nawˬ maˇ na leh hk'e te juˇ k'ai k'o le, kanˉ hpehꞈ la maˇ g'a. Kaˇ peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve leh naˍ, nawˬ listening g'a cawˬ ve, g'a na nyi ve, nawˬ g'a kaˇ ve htaꞈ nawˬ na nya nyi leh, oˇ hk'e te peuˬ htaˇ k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le? Understanding, understanding chi awˬ, na g'a la ve, shiˍ la ve, na g'a la ve le, g'a kaˇ leh na yuˬ peuˬ leh na g'a la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le? Trusting hpehꞈ la ve, trusting chaw g'aˇ va ve, yonˍ ve g'aˇ va ve hpehꞈ la ve, yonˍ leh g'aˇ va ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la peuˬ k'o, ngaˇ maˬ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le? Ponˬ ve hpehˇ ve teˇ ceuˬ g'a ve, freedom hpehꞈ la ve, yonˍ leh g'aˇ va peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve, naˍ baꞈ teˇ g'a kaˇ ve, naˍ baꞈ nyiˇ na nyi ve, naˍ baꞈ shehˆ na g'a la ve, naˍ baꞈ awˇ yonˍ leh g'aˇ va la ve, naˍ baꞈ ngaˇ ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve, hearing, listening, understanding, trusting, freedom hpehꞈ la ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ kaˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ chi ve yoˬ. Teˇ, nyiˇ, shehˆ, awˇ, ngaˇ le. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, mehˆ shiˍ mawˬ htaˇ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ mawˬ htaˇ yonˍ k'oˆ leh maˇ k'oˆ mehˍ. G'a kaˇ k'o yonˍ k'oˆ ve mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la-oˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ piˇ k'o nyeh, Toˉmaꞈ yawˇ maˇ yonˍ ve, Toˉmaꞈ chaw yawˇ maˇ yonˍ, awˬ laꞈ g'awˇ awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ leh yawˇ maˇ yonˍ ve, g'a kaˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ mehˆ shiˍ mawˬ htaˇ yonˍ a k'oˆ ve chaw. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw, mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ mawˬ-e te leh yonˍ ve chaw mehˆ shiˍ mawˬ ve, mehˆ shiˍ mawˬ leh yonˍ ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ a k'oˆ ve chaw, nawˬ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw, Toˉmaꞈ aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ma. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw, chaweh awˬ hk'aw lo bon maˍ ve, WeChat awˬ hk'aw lo bon maˍ piˇ ve, phone awˬ hk'aw lo bon maˍ piˇ ve, chi ve awˬ hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ maˍ laˇ leh nawˬ g'a kaˇ-oˬ k'o, nawˬ chi hearing g'a cawˬ ve, hearing g'a cawˬ ve, kaˇ ve, kaˇ peuˬ k'o listening, nawˬ hk'a dehꞈ na nyi, hk'a dehꞈ na nyi peuˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ understanding, na g'a la ve, oˇ Yeˍsuˆ meh laꞈ ka awˬ hk'aw lo hk'aˬ suh lo ngaˬ awˬ pon Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve ceˇ, oˇ ngaˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ k'oˆ ma, na g'a la ve, na g'a la peuˬ k'o, oˇ Yeˍsuˆ nawˬ leh ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ, trusting hpehꞈ la ve cawˬ kaꞈ teˇ hk'a lo, yonˍ leh g'aˇ va ve hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ g'aˇ va leh yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ oˉ k'oˍ maˇ pui-o. Ngaˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ awˬ maˇ teh caˍ, iˉ shiˍ maˇ taw, iˉ shiˍ maˇ caˍ piˇ, peh tuˇ sha tuˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ te. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ yonˍ leh g'aˇ va ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ trusting hpehꞈ la ve, yonˍ leh g'aˇ va la ve, believe k'oˆ ve, yonˍ leh g'aˇ va la ve. Oˇ hk'e te peuˬ htaˇ k'o, freedom teˇ maˬ chaw hpehꞈ la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve venˇbaˆ hk'a peuˬ chaw yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ piˇ a ve, awˬ lawn k'o, laꞈ ka awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ yawˇ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, oˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ leh yawˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ peuˬ, k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ piˇ laˇ ve htaꞈ, freedom teˇ maˬ htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ. Ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a peu-eˬ laˇ? Nawˬ teˇ haˉ le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve g'a-oˬ laˇ? Nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ tsuhˇ tiˍ taˍ leh maˇ dawˇ g'a g'a-e, maˇ dawˇ maˇ leunˇ hpehꞈ chehˇ laˇ? Oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve hpehˇ ve g'a peu-eˬ laˇ? Jeˬ cha vaˇ cha ve awˬ hk'aw lo nawˬ ponˬ ve hpehˇ ve g'a peu-eˬ laˇ? G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ chi jeˬ chi ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo freedom tehꞈ k'oˆ ve, yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ponˬ ve hpehˇ ve g'a peu-eˬ laˇ? Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hpu shi mawˇ jeˬ chi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve aꞈ kehˉ kanˇ paˆ cawˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a naꞈ uˉ te daꞈ leh g'uiˬ chehˇ-a kaꞈ le, oˇ jeˬ cha ve aꞈ ca dawˇ heˆ-a laˇ k'o, mawꞈ k'aw g'uiˬ-a te ve mawꞈ k'aw ngaˇ ve chaw, mawꞈ k'aw ngaˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw hk'aw lo puiˉ ji ehˉ kaꞈ ponˬ yoˬ. Ponˬ lo i lawꞈ lawꞈ te leh anˇ baˬ ve, paˇ k'euˆ leuˆ htaw keu-a ve k'oˆ ve laˇ-oˬ hkawˇ k'o, jeˬ cha ve htaꞈ dawˇ heˆ-a laˇ k'o g'uiˬ chehˇ-a kaꞈ aˉ te sheˍ k'o, oˇ kaꞈ taˇ hk'aw dawˇ haˍ ve loꞈ la leh, paˇ k'euˆ leuˆ htaw kaˍ ve hk'e le hpehꞈ puiˉ-a. Yaꞈ nyi ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ loˍ ve, chi pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a kaˇ k'o hk'a dehꞈ na nyi, hk'a dehꞈ na nyi peuˬ k'o, nawˬ na g'a la ve, na g'a la peuˬ k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aw lo g'aˇ va ve, g'aˇ va peuˬ k'o ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ mehˆ g'uˇ awˬ hk'aw lo nyi leh, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ leuˉ k'ai ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve maˇ k'oˆ, na ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ leh na g'a tuˬ ve chaw Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 3 maˬ kaˉ naˆ 2 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e ceh tiˉ na nyi gaˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ hui g'a ve lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw laˇ? Maˇ heˆ k'o, tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve htaꞈ pa taw laˇ? Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ hui g'a ve lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw laˇ? Maˇ heˆ k'o, tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve htaꞈ pa taw laˇ ceˇ. Tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a hpehꞈ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ leh ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ daꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ shehˍ hpaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, dawˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, nyi ma sha puiˉ ve cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, nyi ma luˬ puiˉ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htawˇ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, Liꞈ hpu maˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh tcuhˉ kuiˬ htaꞈ shiˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ chaw, Awˬ ha hpu, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ te laˇ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ ga laˇ k'o leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve na g'a hk'awˇ ceh k'ai leh awˬ leh meuˇ k'o, Liꞈ hpu henˇ jaˇ-e k'o nyi ma uiˍ puiˉ la ve, saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ leh dawˆ teuˆ hpehꞈ-a laˇ k'o, nyi ma uiˍ puiˉ la ve. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nuˇ nehˬ ve leh nyi ma taˍ nehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ chaw, chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpaw jaˇ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ hpaw la ve ngaˬ na ve awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ ngaˬ gaˬ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ na g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ chaw sha sha-e te leh na g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ-a laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi tuˬ bon lawˬ tuˬ. Liꞈ hpu tawˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ-a ve le? Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 7 maˬ kaˉ naˆ 21 te leh 23 le. Maꞈhtehˍ 7:21-23 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ-a ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ? Nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laiˉ ceuˬ te peuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, chaw maˇ maˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ a tcuhˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hui-oˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai loˬ tehꞈ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ hteˇ lehˍ hto piˇ, k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo, choˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ loˬ naˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ loˬ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ loˬ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ loˬ, Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ kanˉ te yaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha kanˉ te yaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, laiˉ g'aˇ maˇ maˇ k'oˆ a ve mehˍ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ a ve k'oˆ ma hteˇ lehˬ k'oˆ a ve mehˍ choˬ kaꞈ. Maˇ g'a loꞈ-e ve htaꞈ pa taw, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh g'aw tawˆ a laˇ leh liꞈ k'uˉ awˬ poˬ, k'awꞈ g'aw k'awꞈ caˉ g'aw k'ai tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ meh hk'a shuˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ g'a geh tuˬ, hk'a shuˍ teˇ g'aˇ maˇ g'a geh tuˬ ve chaw, awˬ meh g'aw tawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a geh tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˬ ehˉ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ ve awˬ meh teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ keu peuˬ leh g'aw poˬ. Hk'e k'o, chaw maˇ maˇ leuˉ a sheˍ yawˇ hui ve awˬ meh maˇ g'aw ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ maˇ g'a loꞈ e htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve tawˇ awˬ taw teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca k'oˆ e ve, Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te maˇ g'a loꞈ e ve, nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ bon mawˬ ve maˇ heˆ laˇ, 23 chi hk'aw nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ kaꞈ g'aꞈ tawˆ-a ve vaˬ ngaˬ. Ngaˬ hui g'aꞈ tawˆ-a ve, nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ te-a-oˬ ve, shu htaꞈ kaꞈ mawˇ pehˍ piˇ, shu htaꞈ kaꞈ ga piˇ jaˇ-oˬ. Hkiꞈ yaˇ ve bon yaˇ ve kanˉ g'a te-a-oˬ. Mawˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve mvuhˇ teˇ hk'aˇ-oˬ ve bon yehˬ lonˉ kaꞈ ngaˬ hui te-a ve yoˬ k'oˆ maˇ mawˇ ve kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, te-a ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca k'oˆ daꞈ ca g'awˬ daꞈ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˇ taˍ leh, te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ taˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ tuˬ te maˇ g'a. Te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ juˆ tiˍ taˍ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ law mehˍ. Chi teˇ taw chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ g'a loꞈ e tuˬ ve awˬ lawn, maˇ g'a loꞈ e tuˬ ve chaw nyi mawˬ htaꞈ suhˉ jehˬ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi htaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw chi teˇ hpaˍ maˇ g'a loꞈ e ve ceˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'a g'awˬ daꞈ leh, g'aˇ hteꞈ Liꞈ hpu awˬ lawn kaꞈ g'a k'oˆ daꞈ leh, g'a tawˍ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ, maˇ haꞈ yuˬ le. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ kuˬ tuˬ maˇ loˍ, kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui shiˍ taˍ peuˬ, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ tehꞈ, nawˬ hk'a dehꞈ g'a yonˍ leh ngaˬ hk'a dehꞈ g'a yonˍ a cawˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hpu cawˬ jaˇ ve chaw, ngaˬ hpu cawˬ jaˇ ve, ngaˬ hpu cawˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ shu htaꞈ maˇ ca k'oˆ toˇ. Hpu cawˬ paˍ paw leˬ sha hteˇ teˇ g'aˇ chaw, oˇ ngaˬ hpu shi 100 laˉ cawˬ ve, ngaˬ hpu shi 200 laˉ cawˬ ve shu htaꞈ maˇ ca k'oˆ toˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu 5000 baꞈ ceh cawˬ jaw ve, maˇ cawˬ jaw leh 5000 baꞈ ceh cawˬ jaw ve chaw, shu maˇ shiˍ maˇ hpehˇ te leh, miˇ to k'oˆ a, ca k'awꞈ pfuhˇ maˍ ve shu shiˍ awˬ kiˇ k'awꞈ te maˍ puiˉ ve, yawˇ hpu 5000 cawˬ a ve aꞈ, shu htaꞈ shu yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ piˇ tuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve ca k'awꞈ te puiˉ a. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ peuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw hk'a yehˇ gawˬ lehˬ chehˇ a ve, aˬ mvuhˬ teˇ hkui k'o yawˇ ve awˬ meh chi g'aw tawˆ a laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ a ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'aw kaꞈ g'aw tawˆ a laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meh hk'aˬ hk'e meh k'o, chi hk'e te g'aw tawˆ la tuˬ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 20 kaˉ naˉ 11 te leh 15 htaꞈ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Tcuhˉ kuiˬ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ hpehꞈ sheˍ, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ leh to a g'aw maˍ laˇ ve ceh te a shaˍ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 20 kaˉ naˉ 11 te leh 15, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpuˉ ehˍ ve k'aw jaw lonˉ htaꞈ leh, k'aw jaw oˇ ve awˬ hk'oˆ lo mui shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma lehˬ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpaw e leh, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Suh taˍ ve chaw uiˍ chaw i hk'a peu-eˬ k'aw jaw oˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo uˉ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ taˍ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ teˇ k'oˆ htaꞈ htawˇ hpeuꞈ taˍ ve yoˬ. Suh peuˬ ve chaw hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e, liꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Suh ve awˬ ceuˬ leh suh mvuhˇ miˬ htawˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve suh peuˬ ve chaw hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve hk'e suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, suh ve teˇ ceuˬ leh suh mvuhˇ miˬ htaꞈ aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Aˬ miˍ g'uiˬ po oˇ ve lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'awꞈ laˇ tuˬ tawˇ teˇ maˬ chaw, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 7 maˬ le, kaˉ naˆ 21, 22, 23, 24 awˬ hk'aw lo, 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'awꞈ laˇ tuˬ tawˇ hkawˇ chi-a, chaw chi teˇ hpaˍ chaw, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ chi teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ hpaˍ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ve awˬ hawˉ lonˉ chi teˇ hpaˍ chaw, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve awˬ meh maˇ cawˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui hpehꞈ bawˬ leh, yawˇ hui beuꞈ chehˇ ve, yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tawˇ g'awˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ peuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chaw awˬ g'aˇ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ g'aˇ ga caˇ leh hpu shi chi ma ceh tiˉ g'a k'o, yehˇ maˇ lawꞈ, caˇ maˇ lawꞈ. Aˉ, ngaˬ chi hk'e oˇ hk'e naˍ laˇ ve, aˉ, ngaˬ chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ bawˬ kuiˬ cawˬ ve, aˉ, ngaˬ chi hk'e kanˉ maˇ taˇ ve kanˉ kiˬ ve, aˉ, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ g'a tuˬ cawˬ ve, chi hk'e te ha lehˬ tuˬ cawˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ-oˬ, a yiˇ maˇ uiˍ sheˍ. Aˉ, ngaˬ venˇ oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw k'ai leh taˇ kaˍ caˇ te k'o, hpu shi chi ma ma g'a-oˬ. Aˉ, ngaˬ hpehꞈ bawˬ-a, ngaˬ awˬ chawˇ shu-a, ngaˬ awˬ chawˇ te laˇ paˍ maˇ cawˬ, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ-oˬ, ngaˬ-a shu haꞈ laˇ paˍ maˇ cawˬ, chi ve a yiˇ maˇ uiˍ sheˍ, chi ve aꞈ kehˉ a yiˇ uiˍ ve teˇ maˬ cawˬ shawˍ. Aˉ, ngaˬ saˍ laꞈ te ve, ngaˬ shu-a bon maˍ chehˇ ve, aˉ, ngaˬ tiˉ cawˬ saˍ laꞈ te ve, aˉ, ngaˬ shu-a hpu shi chi ma taˇ piˇ-a ve oˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ shawˍ. Chi ve a yiˇ maˇ uiˍ sheˍ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ chaw, yaꞈ nyi nawˬ awˬ meh co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ peuˬ laˇ? Gaˍlaˍhpu hkawˇ k'o, the final judgment k'oˆ ve, the final judgment, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve, Gaˍlaˍhpu hkawˇ, the book of the living, nawˬ ve awˬ meh cawˬ, the book of the living, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ peuˬ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yonˍ g'a leh nyi hk'aˇ suh tuˬ teˇ maˬ, nawˬ leh ngaˬ te-aˉ ve kanˉ hk'a peu-eˬ, Hkriꞈ yaˇ ve te-aˉ ve kanˉ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ a yiˇ uiˍ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, te-aˉ ve aꞈ kaˉ ca shawˍ k'o lehˬ, cawˬ-ehˉ te-aˉ jaˇ-oˬ maˇ heˆ-oˬ ngaˬ kaꞈ le. Nehˬ jaˇ ve kanˉ te leh, mvuh jaˇ ve kanˉ kaꞈ te jaw ve yoˬ. Oˇ k'aꞈ yehˇ hawˉ-a leh, ti mi mehˇ ve aꞈ taˍ leh, caꞈ poˬ tcuhˇ leh shu mvuhˇ miˬ awˬ caꞈ bon ca toˇ maˍ toˇ ve hk'a geh kaꞈ te jaw ve yoˬ. Shu mvuhˇ miˬ lo hpu shi g'a tuˬ ve kanˉ hk'a gu leh, chaw yaˇ vaˇ yaˇ kaꞈ cawˬ-ehˉ gaˬ-oˬ maˇ heˆ-oˬ, cawˬ-ehˉ gaˬ maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ juˬ te. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve aꞈ ca shawˍ te ve chi hk'e ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Chi hk'e ve a yiˇ maˇ uiˍ, peuˬ-aˉ ve teˇ ceuˬ chaw peuˬ-aˉ-oˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo a yiˇ taˇ taˍ. Te-aˉ ve kanˉ teˇ ceuˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te-aˉ ve teˇ ceuˬ k'o, G'uiˬsha liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu-a laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ. Ca la ma mehˉ. Yaꞈ hk'aˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chaw, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ tuˬ ve, nawˬ ve awˬ meh cawˬ tuˬ ve k'oˆ teˇ maˬ chaw, a yiˇ uiˍ jaˇ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, g'aw tawˆ la tuˬ ve teˇ maˬ a yiˇ uiˍ jaˇ. The book of the living, maˇ heˆ k'o the book of life k'oˆ ve, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meh cawˬ taˍ peuˬ tehꞈ, nawˬ chi teˇ hkui yonˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ chaw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve, shu dawˬ-aˉ ve kaꞈ hpehˇ baˬ-aˉ g'a ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ chehˇ ve kaꞈ, jiˬ k'aw e kaꞈ g'awˆ e paˍ g'awˆ baˬ g'a ve yoˬ. Shu maˇ, shu miˇ maˇ i te chehˇ ve kaꞈ, aˉ hk'aw lo g'uiˇ k'awꞈ la g'a ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve kaꞈ, chaꞈ naˬ jaˇ ve awˬ hk'aw g'awˆ baˬ g'a ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meh co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw, aˬ miˍ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ meh ceh saˍ laꞈ taˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Chaw liˇ vaˇ liˇ ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Chaw liˇ vaˇ liˇ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ, neˇ Saˍtanˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve te tawˆ la ve. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve yoˬ. Cehˬ dawˆ bon dawˆ leh awˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw hk'awꞈ caˇ ve chaw cehˬ dawˆ bon dawˆ ve htaꞈ pa taw hk'awꞈ caˇ ve cawˇ daꞈ ve k'oˆ chehˇ ve, tcuhˉ kuiˬ hpaw yaꞈ ve chaw maˇ heˆ awˬ meh. Hk'awꞈ caˇ ve chaw chi liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Cehˬ dawˆ bon dawˆ shehˍ hehˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve laˇ oˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ shu ve hkawˇ k'o, cehˬ chi kaꞈ ngaˬ hui jehˇ chehˇ ve cehˬ k'o aꞈ maˇ heˆ awˬ. Daˍviˆ yehˬ yawˬ hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teꞈ shiˉ k'oˍ hteˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, oˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui taˇ taˆ teˇ pawˆ k'awꞈ heˆ a le. Yaꞈ nyi chaw liˇ vaˇ liˇ leh g'uiˬ liˇ sha liˇ taˇ hkawꞈ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cehˬ k'oˍ dawˆ leh awˬ hk'aw nawˬ meuˆ leh k'aˬ hk'e a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ piˍ leh awˬ suhˉ teˇ geh taˇ hk'awꞈ daꞈ piˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hawˉ chehˇ htaˇ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, awˬ ha hpu ve awˬ co-e biˇ lawꞈ ve awˬ bon ve teˇ hk'aˇ htaꞈ paw daꞈ maˇ hpehꞈ. A pehˉ meuˇ awˬ piˍ awˬ ngaˬ hui g'a baˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ liˇ teˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a baˬ. Bon hpawˇ shiˉ hpawˇ, bon ca shiˉ ca ve bon ta shiˉ ta leh hkawˇ loˬ hkawˇ taˇ teh hpaˍ, hkawˇ loˬ hkawˇ taˇ teh ve chaw ngaˬ hui g'a baˬ. Yaꞈ nyi chi ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la. Ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ ve loˍ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ taˇ ve loˍ ve, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve kanˉ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ awˬ te tawˆ la ve daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ yoˬ chi. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ peuˬ tehꞈ nawˬ hkanˍ yuˬ g'a jaˇ. Maꞈhtehˍ suhˍ nyiˇ chi awˇ leh chi suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw le. Tawˇ pa haˉ chi ve teˇ maˬ htawˇ kaꞈ le, tawˇ pa haˉ chi ve teˇ maˬ htawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve aꞈ k'oˆ gaˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la leh mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve htawˇ, haˉ pui hk'oˆ lo te taˍ ve htaꞈ pa taw yehˬ oˇ ve maˇ paiˍ. Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, shehˆ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la leh mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve teˇ yanˇ, yehˬ oˇ ve paiˍ ve yoˬ. Paiˍ ve oˇ ve lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e naˉ naˆ bon maˍ ve pa taw, bon maˍ hehnˇ jaˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ bon maˍ ve teˇ yanˇ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Yawˇ maˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chaw, chaw yaˇ chaw awˬ moˍ lo chaw a jaˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve chaw liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ hui maˍ ve hk'e le maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve hk'e yawˇ maˍ piˇ ve ceˇ. Kanˇ paˆ cawˬ ve teˇ g'aˇ hk'e le maˍ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ a ve yoˬ maˇ shiˍ leh, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ to pui chaw yaˇ hk'e le hpehꞈ leh bon ca maˍ la ve teˇ k'oˆ k'o, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ tcuh gaˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ-e tcuh gaˇ. Luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ tcuh gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ co ha teꞈ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ tcuh gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ to pui miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo huˉ leh k'ai to-aˉ leh bon maˍ ve aꞈ nawˬ naˆ loˬ. Nawˬ leh ngaˬ naˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ g'a loꞈ-e. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh haꞈ yuˬ ve chaw, Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve kanˉ te leh g'a ve maˇ heˆ k'oˆ taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ. G'uiˬsha haꞈ k'aˉ leh hk'e le piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ ve yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a ve, yaꞈ nyi nawˬ awˬ to co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ peuˬ laˇ. Bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ ve leh awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. G'a kaˇ leh na ve, na g'a leh awˬ hk'aw yonˍ leh g'aˇ va la leh ponˬ ve hpehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Hearing, listening, understanding, trusting, freedom. G'a kaˇ leh, na leh, na g'a leh, yonˍ leh g'aˇ va la ve leh ponˬ ve hpehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ leh awˬ hk'oˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ gawˬ leh cawˬ piˇ sheˍ. Aˬmenˍ. Haꞈ pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve nawˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon uiˍ jaˇ. Co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'a kaˇ leh na, na heuˆ na g'a leh, yonˍ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, a hk'e le na yuˬ baˬ ve maˇ hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ nyi leh, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a hkanˍ haꞈ yuˬ caˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ga laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve yoˬ, a pu G'uiˬsha. Sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh uˉ peunˍ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon jaˇ G'uiˬsha-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo juˇ taˍ leh, bon lawˬ shaꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ, a pa G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ.